Op de ogentoetsenis, hè? Ja. Veer gaon wachte. Zèt ze neer.